Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel Zeux Nyinh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux bun mbuo nyei buoz-hungx dorn, mbuo nyei zong-zei gueic jei eix leiz, eix latc ninh hnangv naaiv, bun mbuo Bienh, Leiz, Zeux, Dangc, Bungx, Zanh, Yangh, Lorh, Zuoqv, Liouh, Siaaux, Wangc. Mbuo Iu-Mienh zien juangc die juangc maa cuotv seix naaic se maaih juqv dauh dorn juqv dauh sieqv, 12 dauh. Gorngv taux juangc biauv juangc die juangc maa cuotv seix mbuo Iu-Mienh, yietc fingx Iu-Mienh. Hnoi zungv naaic yiem ndau maaih sou naaic maaih 30 fingx, maaih 18 fingx aqv. 50 maaih benx mienh, 50 maaih janx zorpc daaih hnangv gorngv mbuo baac mienh, mienh longc janx, janx longc mienh, mbuo mienh yaac longc cing-zorngc, cing-zorngc longc mbuo. Yaac daaih gorngv mbuo mienh nyei waac. Maaih deix gorngv mbuo mienh nor, gorngv mbuo mienh waac yietc buonc, 50%. Gorngv ninh mbuo nyei waac maaih 50%. Mv deix maaih 18 fingx. Gorngv duqv zien mbuo nzengc nzengc 100% mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic, maaih mv deix naaiv 12 fingx: Bienh, Leiz, Zeux, Dangc, Bungx, Zanh, Yangh, Lorh, Zuoqv, Liouh, Siaaux, Wangc. Mv deix naaiv gorngv duqv gorngv 100% nyei, mbuo ganh gengh zien mbuo gengh gorngv mbuo mienh waac nyei aqv. Mv baac maaih deix naaiv ih jaax ndiev faanh lunc gorngv maaih deix nor, gorngv junh deix junh deix mv baac dongh naaiv mbuo nyei maaih mbuo nyei jangx-hoc nyei jauv-louc. Naaiv mbuo nyei zong-zei mbuo maaih guei-jei leiz-fingx naaiv maaih camv nyungc jangx-hoc bun mbuo nyei. Da'faanh gorngv dongh mbuo mv deix jangx-hoc naaiv, ih zanc norm ziouc gaengh taux aav dangh benx dieh 34 fai 35 ginc wuov douc taux. Wuov deix yie daaih gorngv taux wuov jangx-hoc, mbuo Iu-Mienh fingx nyei jangx-hoc, gorngv taux bun mbuo duqv hiuv. Naaiv ih zanc gorngv taux mbuo buoz-hungx dorn, mbuo ziangh seix aqv, mbuo daaih dorng jaa longc auv longc nqox, nduov yungz dorn yungz jueiv, hnamv longc auv longc nqox, hnamv oix maaih dorn maaih jueiv, maaih fu'jueiv. Hnamv yietv daaih mbuo longc auv longc nqox, nyeic daaih mbuo hnamv gorngv oix maaih dorn maaih jueiv, faam daaih mbuo hnamv gorngv oix zornc zinh seix maaih nyaanh. Naaiv mbuo gorngv mbuo ziangh seix, mbuo nzuonx seix taux nyei, mv baeqv ninh zingh taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc nyei ziangh hoc. Mbuo mv yiem naaiv baamh gen aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv nor naaiv mbuo heuc baamh gen. Mbuo heuc baamh mienh, baamh gen. Mbuo ih zanc naaiv mbuo baamh mienh, baamh mienh heuc baamh gen. Mbuo naaiv baamh gen, ih zanc mbuo norm lungh ndiev naaiv mbuo heuc baamh gen. Mbuo naaiv baamh gen aqv, dongh norqc gorngv liuz aqv. Hnoi mbuo ziangh hoc nzengc mbuo jiepc zaangv liuz, nzuonx seix mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor zoux maaih guei-jei leiz-fingx. Mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv longc auv longc nqox, oix zuqc maaih dorn maaih jueiv. Maaih dorn longc auv longc nqox zipv mbuangz nzuonx daaih yungz fu'jueiv daaih maaih nzipc torngx, yietc torngx nzipc yietc torngx, zong-zei nyei jauv-louc, domh mienh diex maac jienv jiex. Ziangh seix yungz dorn yungz jueiv dorh hlo uix hlo, daic seix yaac nduov mv bun nyei zoux daav laanc zinc. Ziangh seix nduov kouv bietv yungz fu'jueiv tengx, mouz hnoi mouz zanc jiepc zaangv nzengc, mbuo norm sin oix zuqc mangc fu'jueiv tengx biopv liuc leiz zoux maaih jaax-zinh, zoux kuh mangc nyei jauv-louc. Nduov yietc torngx maaih torngx nyei zoux jienv mingh. Dongh mv deix naaiv nyei domh jaax-zinh longx haic bun mbuo Iu-Mienh fingx. Gorngv mbuo gorngv heuc Iu-Mienh buoz-hungx dorn, Iu-Mienh buoz-hungx dorn, oix zuqc hnoi zuqc buov hung. Iu-Mienh buoz-hungx dorn oix zuqc buov hung gengx mbuo nyei zong-zei. Mbuo nyei zong-zei oix zuqc hnoi mbuo maaih. Mbuo maaih haaix dauh? Mbuo maaih Taaix Siangx Lauv Jun jic jic lengx cekv. Loz-guon juov lorngh, Taaix Siangx Lauv Jun jic jic lengx cekv. Hnangv ndor lih mbuo, hnangv ndor mbuo nyei fiou doz nyei ndor miuc nyei wuov deix naaic nyei, Aa Mi Tor Fu, mbuo nyei loz-guon naaiv jic jic lengx cekv. Hnangv ndor wuov nyei janx nyei waatv, ninh mbuo nyei miuc, wuov nyungc naaic ninh mbuo heuc Aa Mi Tor Fu, Janx-Kaeqv nyei gorngv buoqv mbuo nyei Guon Yiem Maa mbuo, Si Tien Yietc Laih Fuc mbuo mv deix naaiv, mbuo gorngv taux mbuo heuc nyei, Aa Mi Tor Fu. Hnangv ndor wuov Janx-Lauv taux Taiv lih mbuo Aa Mi Daa Putv, Yesu lih mbuo heuc Aamen, Aamen. Ndau Muslim, Muslim lih mbuo heuc Allah. Mbuo nyei naaiv taaix siangx lauv jun jic jic lengx cekv, jic jic lengx cekv. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo nyei setv mueiz jienv nyei waac. Dongh naaiv aqv, nzunc nor waac, jienv nyei waac, jic jic lengx cekv. Aa Mi Tor Fu, Aa Mi Tor Putv, Aamen, wuov nyungc Allah. OK, nzunc nor jienv waac naaiv, mbuo hiuv gorngv lungh ndiev naaiv maaih biaa juqv diuc njoux maengc nyei jauv louc. Naaiv juqv diuc njoux maengc nyei jauv, njoux maengc nyei buv. Mbuo nyei zong-zei, mbuo nyei heuc zong-zei. Mbuo maaih zong-zei zuqc zong, mbuo maaih zuqc zong ong-taaix taaih zouv, mbuo heuc zong-zei, gueic jei zong-zei. Mingh mbuo gorngv wuov deix naaic gorngv njoux maengc, njoux maengc nyei buv, njoux maengc nyei jauv-louc. Hnangv naaic, mbuo gorngv taux hnangv naaic, mbuo buov hung dorn mbuo zuqc buov hung. Mbuo Iu-Mienh naaiv yaauc jiex mbuo maaih gueic jei kuh mangc, zoux mbuo zong-zei jauv-louc, maaih guaax dang douc sai jaa zeqv, maaih zouv ziex nyungc lui-houx biangh biouv zorng nzueic, zoux taux haaix nyungc maaih haaix nyungc, guaax faam-doix, guaax cietv fing, douc sai jaa zeqv, kuv mangc, zuoqc wuonh, biomv jorng dun dun, maaih ziex nyungc jauv zoux mbuo nyei jauv naaic. Gorngv njoux saeng, njoux saeng njoux fei, haaix ndau maaih baengc, mbuo hnangv nor zoux faix nyei zoux mv longx, zoux mbu'ndongx mv longx, zoux da'faam hlang deix, da'feix aengx hlang deix, da'hmz da'luoqc da'ziepc yietv nyeic gauh hlang gauh hlo aengx gauh faatv douc gauh camv njoux maengc nyei jauv-louc. Mbuo nyei zong-zei gueic jei njoux maengc douc maaih camv nyungc zoux, maaih camv nyungc zoux camv nyungc jauv-louc faatv douc njoux mbuo nyei zong-zei. Naaiv taaix siangx lorz junv jic jic lengc cekv, naaiv loz-guon juov lorngh. Naaiv gorngv taux hnangv naaiv, mbuo buov hung dorng gaax zuqc buov hung. Mbuo maaih naaiv taaix siangx lorz junv jic jic lengc cekv jiex daaih, maaih naaiv nyei zuqc zong, zuqc zong zaangc daanh, zuqc zong haac daanh, maaih faam-cing, faam-cing haengh fei, hungh, aengx maaih naaiv mbuo nyei taaih zouv ong-taaix, cingx maaih mbuo nyei gueic jei, cingx maaih mbuo gueic jei, cingx mbuo maaih baanh buic. Mbuo maaih baanh buic, yangh mienh mbuo maaih baanh buic. Mbuo zuqc lorz cien-ceqv, lorz daaih puix baanh buic, maiv deix laaih mbuo mienh, maiv deix laaih nyei. Mbuo lorz cien lorz ceqv, cingx zorngc ninh mv maaih mbuo gorngv baanh buic. Liuz maaih taux ong hnangv, taaix lo guangc nzengc mi'aqv. Cingx zorngc nyei jauv-louc naaic mbuo gorngv, mbuo naaiv mbuo mv haih guangc nyei, mbu'ziex cin mbu'ziex waanc, biaa cin hnyangx jiex daaih nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo ih zanc mbuo zei lorz duqv buatc. Mbuo yiem daaih lungh jiez gorn bun mbuo Iu-Mienh cuotv seix daaih, dauh dauh mbuo nyei ong naaic, Bienh Hungh ong. Jiex daaih liuz, maaih ziex dauh ong-taaix, yie naaic dorh jiex daaih, jiex daaih borqv daaih nyei maaih ziex dauh, mbuo nzipc jiex daaih, siou jienv nyei, mv guangc. Mbuo mienh seix zaangc, mbuo bieqc hnyouv, mbuo Iu-Mienh hnamv duqv zuqc, bieqc hnyouv longx, Bienh Hungh guai, ninh haih bun jauv bun longc bun mbuo daaih haih lorz cien-ceqv, maiv haih bun mbuo Iu-Mienh dingx laaih. Mbuo ganh haih lorz duqv buatc mbuo Iu-Mienh. Mv nziex jiex daaih ba'ziex cin hnyangx mbuo haih lorz duqv buatc. Mv nziex haaix dauh yie haaix norm deic-bung ziouc dingh, mbuo mv taux taux mbuo lorz duqv buatc. Mv taux mbuo haih ih zanc jangx ndiev maaih โทรศัพท์ mbuo bieqc YouTube, Facebook, tov mingh gorngv dienx mborqv ninh taux nzengc. Hei jiex bun mbuo naaiv Iu-Mienh fingx naaiv maaih camv diuc jauv bun mbuo gengh a'hneiv haic. Hnangv dieh diuc mv maaih hnangv mbuo. Mbuo se gorngv dieh diuc mv maaih hnangv mbuo, mbuo heuc mbuo se daaih gorngv heuc Janx. Mbuo nyei naaic mbuo maaih nzoih nzengc. Mbuo mv haih dingx laaih zitc. Ziouc yienh mbuo mv maaih kuaaiv ndau-beih gorngv benx nzaeng nyingh, mv maaih kuaaiv ndau-beih gorngv maaih ndorqc maaih naanx, mbuo nyei Iu-Mienh nyei ndau mv zeiz, mv maaih naaic hnangv. Jiex mingh naaic mbuo nyei gueic jei gauh longx jiex singx zorngc nyei, gauh longx jiex ziex nyungc, gauh longx jiex Yesu Kristien nyei. Mbuo gorngv taux mbuo nyei jauv naaic gauh camv. Mbuo oix zuqc siou longx goux longx mbuo nyei zong-zei gueic jei dorng jaa puix seix, yiemh seix yangh seix, maaih ziex diuc longx jiex bun mbuo a'hneiv haic. Hnangv gorngv singx zorngc la'buo mbuo oix longc maaih hnangv mbuo nor camv, la'buo ga'sie jiez gorn daaih maiv haaix dauh mbuo yaac mv maaih liuz, maiv haaix dauh mbuo maiv zoux ni. Mbuo maaih ndongc naaiv mbuo aengx mv hoqc mv gunv mv zoux liuz naaic, funx daaih hnangv naaic, maiv haih mbuo guangc mv duqv, mbuo yaac maiv haih lueic mv duqv. Mbuo oix zuqc nzipc jienv mingh, cingx daaih zuqc diev zeiz kuh mangc. Janx buatc singx zorngc, haaix fingx buatc ceng mbuo maaih gueic jei camv nyungc, kuh mangc camv nyungc zoux. Mbuo mienh buatc mbuo mienh a'hneiv, dauh dauh ceng doic hnamv, yietc zei jienh yietc zei hoqc, mbuo yietc zei a'hneiv. Yiem naaiv lungh ndiev zuqc lorz cien lorz ceqv, yietv daaih lorz mbuo baanh buic yangh mienh cien-ceqv. Yiem daaih nzuonx seix mbuo zuqc lorz mbuo jaa-fin nyei cien-ceqv. Jaa-fin cien-ceqv hnangv nor, mbuo ong-taaix-ngaeqv faatv haaix nyungc, mbuo nyei, ninh nyei faatv haaix nyungc, nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo maaih ziex dauh jaa-fin faatv haaix nyungc. Nzuonx seix mingh yaac mbuo haih lorz duqv cien, ziex cin hnyangx, 5000, 10000 hnyangx mbuo haih lorz duqv cien. Dongh nor, mbuo naaic yiem yangh jauv-louc mbuo gengh maaih jaax-zinh. Mv hnangv dieh fingx singx zorngc, daic mv gaengh daic duqv guangc, guangc aqv, mv liemh mv oix heuc doic aqv, mv oix lorz doic. Mbuo naaiv daic liuz mbuo yietc liuz siou jienv mbuox, oix zuqc lorz cien, meih maaih jaax-zinh ni. Mbuo siou jienv mbuox ninh, ninh mv haih nyanc hnaangx, ninh mv nyanc mbuo. Mbuo siou jienv mbuox lorz mbuo cien-ceqv naaic, Bienh Hungh gengh guai jiex bun mbuo. Mbuo cuotv mbuox gorngv mbuo heuc Iu-Mienh fingx. Iu-Mienh fingx naaiv, haaix nyungc Iu-Mienh 12 fingx, 30 fingx, juangc die juangc maa cuotv seix, mbuo heuc Iu-Mienh. Zien Mienh wuov deix Janx, ninh mbuo gorngv heuc mv zien mienh nor, weic zuqc ninh mbuo maaih ninh mbuo gueic jei zong-zei hnangv mbuo nor nzoih. Ninh mbuo mv hnangv nor nzipc zong ei zong, nzipc jienv zouv mingh, yiem deix jiez gorn haaix dauh jiez gorn benx gorngv ninh, gorngv heuc gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, yiem naaic zungv nzaaux taux ih zanc daaih mv bun guangc, mingh wuov ndaangc mbuo duqv mbu'ziex baeqv waanc ninh zingh, mbuo yaac mv haih guangc daaih nzaaux jienv mingh. Daaih dongh nor aqv, mbuo gorngv mbuo nyei zong-zei gueic jei maaih jaax-zinh longx. Jienv mingh aeqv, caux nduov nyei, caux gorngv nzuonx seix nyei ziangh hoc liuz naaic, zong-zei leiz-fingx eix-douh taux nzuonx seix nyei ziangh hoc zuqc maaih zoux nyei nzuonx seix jauv-louc. Dorn-jueiv gong, mbuo nyei dorn-jueiv aqv. Mbuo juov zuqc zuov jaa-ndaangc mbuo nzauh heix, maaih dorn maaih jueiv taux mbuo nzuonx seix daic, mbuo nyei sei maiv mienh tengx mbuo liuc leiz. Mbuo yungz dorn-jueiv daaih tengx liuc leiz mbuo sin-sei mv bun zanc. Oix zuqc zoux jaaix, zoux jaaix naaic aqv, maaih haaix nyungc? Oix zuqc nor zuqc zoux nyei doh dangh caeqv jaiv, dunx huaav cim, jitv huaav cim, maaih mbuo nyei zong-sei leiz-fingx gueic jei. Naaiv dorn-jueiv nyei mengh dauh, yietc torngx jiex yietc torngx, torngx nzipc torngx, torngx-torngx mbuo daaih oix zuqc naaiv nduov dorn, mbuo biopv domh mienh, mbuo biopv liuz mbuo domh mienh, hnoi taux mbuo yungz duqv fu'jueiv, fu'jueiv naaic, aengx biopv mbuo nyei fun, oix zuqc biopv mbuo nyei fu'jueiv naaic, nyei fu'jueiv naaic benx fun mi'aqv. Fun oix zuqc biopv mbuo nyei dorn. Yietc torngx biopv jiex yietc torngx, meih oix zuqc liuc leiz, biopv liuc leiz bun meih. Hnangv naaic mbuo gorngv Iu-Mienh. Janx aqv, mv hnangv mbuo mv bei maaih deix nor mv baac hnangv nyei. Gorngv taux nzuonx seix ziangh seix naaic mv baac maaih naaiv, mv baac maaih mv nzoih hnangv mbuo. Gorngv taux bun mbuo muangx, nzuonx seix nyei dorn-jueiv nyei gong, dorn-jueiv mengh dauh, oix zuqc liuc leiz. Dorn-jueiv zuqc liuc leiz bun domh mienh nyei sin-sei nzuonx seix zoux caeqv 100%. Oix zuqc zoux, mv maaih gan, mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo fu'jueiv maaih fu'jueiv naaic mv zoux naaic, mv maaih norm leiz zaangc. Mv maaih fu'jueiv naaic mbuo nzauh heix zuqc mv maaih fu'jueiv mbuo zungv oix zuqc maaiz horpc fu'jueiv daaih. Taux norm hnoi naaiv, jienv zuqc longc fu'jueiv qaqv liuc leiz mbuo norm sei. Oix zuqc zoux ceu zoux caeqv doh dangh caeqv jaiv. Dengv gorngv nzuonx seix jauv-louc, zoux nzengc jauv-louc, mingh zoux zorqv, zuqc lorz, zoux naaiv nyei, zoux ceu zoux caeqv zoux dangh caeqv jaiv zuqc maaih i dauh sai mienh tengx mienh maaih camv dauh. Oix zuqc lorz mbuo mienh muoz zaangc bung haac zaaic, haih lorz duqv taux mbuo zuqc mingh tov tengx, tov daaih tengx i dauh sai mienh. Domh sai, maaih dauh domh sai, maaih dauh sai-dorn. Maaih i dauh domh sai, maaih dauh domh sai, dauh ciou-douc sai, sai-dorn, dauh sung-baeng sai. Maaih i dauh. Mbuo zoux doh dangh caeqv jaiv. Jiex mingh aqv, zuqc maaih camv diuc nyei. Naaiv gorngv deix jiez gorn hnangv, zuqc gorngv dorv nzengc nzengc mv nzengc lorqc. Oix zuqc maaih saax nzangh lo haaix nyei, maaih cingv jaa-fin lo haaix nyei, mingh gaeqv cim lo haaix, mingh gaeqv cim gaeqv bouh lo haaix, zuqc maaih mienh daaih tengx zouv hnaangx siouv zoux nzou-gorn, maaih mienh oix zuqc daaih tengx beu njuov, maaih mienh daaih zuqc tengx zoux nyanc zoux hopv. Hnoi taux naaic mbuo zuqc tov mbuo nyei yiem fatv nyei muoz-doic, yiem fatv muoz-doic daaih tengx doic zuqc zoux nyei ceu caeqv, zoux nyei doh dangh caeqv jaiv. Dorn-jueiv zuqc lorz mienh daaih tengx. Mbuo nyei dorn-jueiv naaic oix zuqc dorh qaux. Domh mienh nzuonx seix fu'jueiv zuqc tengx dorh qaux, betv ndie-baeqc daaih. M'sieqv dorn aqv, betv daaih naetv nqorngv-beu, coqv naaiv fapv jienv ndaangc, zuov jienv zoux baac caeqv lienx nor zorqv wuov nyei suix sin daaih lunh, naetv jienv mbuo nyei nqorngv-beu, ga'nyiec maengx bung. Mbuo m'jangc dorn naaiv betv daaih ndaauv nyei, maaih zamh ndaauv daaih nzutv bung nyei ndie-dauh aqv, daaih ndongx jienv ndiev bung daaih taux ndiev mingh. Hnangv maaih ndaauv mbuo daaih torqv taux ndiev ga'ndiev ndau mingh, ndongc jienv naaiv nqorngv mv baac nqa'haav daaih nduov nyei hnaeng taux ndortv torqv ndau mingh. M'jangc dorn fu'jueiv faix wuov deix nor mbuo zorqv daaih betv daaih nyei ndongx muoc, zorqv daaih zoux nduqc zoux muoc bun mbuo ndongx jienv. Fai mv ndongx muoc nor zorqv daaih naetv jienv muoc ga'nyiec maengx, jienv muoc naetv jienv ga'nyiec maengx, zorqv suix lunh an liuz jienv. Domh mienh nzuonx seix fu'jueiv zuqc tengx dorh qaux, zoux ceu zoux caeqv dorh dangh liuz dorh qaux liuz, dorh yietc buangv yietc hlaax nyieqc, dorh buangv yietc hlaax nyieqc. 30 hnoi naaic, dorh qaux, mingh nyei biauv naaic mbuo mv haih mingh. Mingh nyei biauv naaic mbuo domh mienh ndortv naaic mbuo mv haih mingh, mv gaengh mbuo dorh jienv qaux ziangh hoc naaic mbuo mv haih bieqc mingh nyei biauv. Mbuo nyei cien-ceqv biauv longx, haaix dauh biauv longx hlaax ciangh baac mbuo dongh mv norm qaux naaic mbuo mv buov, mv gaengh zorqv njiec daaih buov liuz nor, mv haih bieqc mienh nyei biauv. Bieqc biauv naaic mbuo nyei sin mv nzengc, mbuo nyei sin naaic mv nzengc, mbuo dorh jienv qaux nyei, domh mienh nyei qaux naaic, bieqc mienh biauv nor, wuov mv horpc aqv. Nzunc hnoi mv horpc wuov buonc nyei biauv wuov gu'nyuoz nyei mbuo nyei zong-zei gueic jei jauv-louc naaic, nzunc hnoi uix zuqc wuov buonc mienh aqv. Nzunc hnoi forng-muonh ndortv ninh mbuo nyei biauv. Nzunc hnoi mbuo mv hiuv la'kuqv bieqc liuz naaic mbuo oix zuqc maaih jai maaih diuv maaih zeiv daaih mingh tengx ninh mbuo tui forng-muonh aqv. Naaic domh deix jauv gorngv taux bun duqv hiuv naaic, mbuo oix zuqc gec jienv mv haih bieqc mienh biauv aqv. Mbuo dorh jienv qaux liuz naaic, mbuo zuqc zuov 30 hnoi liuz aqv. Nzunc hnoi zuqc maaih norm jai lorz laanh mienh zoux zeiv daaih, wuov daaih tengx mbuo sipv, cingv mbuo nyei, dongh haaix dauh mbuo nyei die maa, die fai maa nzuonx seix nzuonx daaih, bun ninh nzuonx daaih caux jienv mangc jienv mbuo liuz mbuo mingh gorngv mbuo jaiv, tutv qaux buov taux ziangh hoc mbuo naaic se gorngv nyei fu-sux hiaaux lauh domh mienh, mbuo maaih dorh qaux gorngv mbuo maaih hnyouv, ninh ziangh seix dorh mbuo, ninh daic seix mbuo dorh mbuo mv kuaaiv ndie-baeqc naaiv weic ninh nzuonx seix mv baac mbuo mv haih la'kuqv ninh en-zingh, mv haih la'kuqv ninh zingh nyeic, zingh nyeic hlo, zingh nyeic ndaauv. M'kuaaiv qaux naaic mbuo dorh m'kuaaiv qaux ninh nyei eix leiz eix latc leiz-fingx hlo, dongh naaic mbuo heuc qaux. Nzuonx seix mingh 30 hnoi mv baac mbuo zuqc zei mbuo laengz ninh zingh, mbuo zuqc dorh jienv m'kuaaiv ndie-baeqc naaic, laengz jienv ninh zingh, mv haih la'kuqv ninh en-zingh dorh mbuo hlo seix zaangc. Hnangv naaic, jaax-zinh mbuo naaic leiz-fingx hnangv nor, bun mbuo duqv hiuv. Nzunc hnoi zorqv ceux caeqv zoux liuz qaux betv bun jienv fu'jueiv, dauh dauh m'jangc m'sieqv hlo fai bun nzoih nzengc liuz aqv. Fun wuov deix, faqv wuov deix mv zuqc dorh qaux, dongh gengh ninh cien ninh fu'jueiv wuov deix wuov, dorn fai sieqv, dorn-mbuangz dorh qaux. Jiex mingh aeqv, gorngv taux zoux ceux caeqv biepv liuz aqv, fungx, Fungx faaux baaih, fungx mbuo jaa-fin faaux baaih, mbuo biauv buv hung baaih biauv wuov, fungx jaa-fin faaux baaih mingh. Fungx faaux baaih mi'aqv, dorn-jueiv fun-faqv, zuqc fun-fun faqv-faqv, zuqc buv hung gengx yietc liuz, cin-ningv juov ndongh waanc doic. Zuqc buv hung nyei gengx fongc, jaa-fin naaic ninh cui fuqv cui loqc. Meih maaih heuc taux ninh, meih buov hung heuc taux ninh, ninh cui fuqv cui loqc bun meih. Dorn-zinh saeng-eix lorz jiem lorz nyaanh ni, maaih haaix nyungc ni meih heuc ninh, ninh cui fuqv cui loqc tengx meih, gan meih, goux meih. Wuov nyei jaa-fin nyei buv fuqv cui fuqv cui loqc cui jiem cui nyaanh, bun dorn-jueiv fun-fun faqv-faqv siau hiaang naamh nyouz. Nduov nyei hnyangx-dong biei gueix, hnyangx-dong biei gueix naaic, jiex zipv jiex wuic, oix zuqc sipv, oix zuqc sipv nyei, sipv jiex zipv jiex wuic, ndorm zinh luoqc yiez, lungh muonz lungh hnoi ndorm zinh luoqc yiez, zuqc buov hung gengx, an biangh biouv. Maaih biangh an biangh, maaih biouv an biouv, mv maaih biangh maaih biouv an wuom, zaah, buov zaah, buov zaah, mbuo mienh dieh longx mienh dieh baaih wuov, fioux nzengc, sortv nzengc, la'fapv, zaanv nzaaux nzengc, maaih norm wuom nyei zaanv, maaih norm wuov zaah nyei zaanv. Ih jaax ndiev zoux daaih wuov zaanv naaic ninh mv baac maaih nqaaix nyei, la'fapv zungv mv bieqc, nzengc nyei, zoux nzengc nyei. Donx jienv lungh hnoi naaiv meih buov hung lungh ndorm zanc fai? Lungh ndorm lungh njang naaiv, haaix norm ziangh hoc, 7 norm ziangh hoc fai, 6 norm ziangh hoc fai, 8 norm ziangh hoc lungh ndorm, fai mv zeiz buov lungh ndorm, ndorm maaih gong nzengc, gaanv nangc hingh nor buov lungh muonz, lungh siam nziex mv hitv fai? 6 norm ziangh hoc fai 7 norm ziangh hoc naaic, da'yietv norm ziangh hoc naaic, lungh muonz fai lungh ndorm, buov hung. Gengx mbuo ong-taaix, mv daan gorngv gengx mbuo yietc dauh mbuo nyei die maa, mbuo yie buov hung nzengc naaiv, yie jiex mbuo mienh dieh longx mienh dieh mbuo nyei ong-taaix yietc zungv yietc naaic. Maaih 30 dauh jaa-fin, feix hmz ziepc baeqv dauh jaa-fin ni, mbuo gorngv ong-taaix zuangx mienh naaic yietc zungv nzengc mi'aqv. Buov hung, an zaah buov hung, mbuo qiemx zuqc gorngv haaix nyungc mbuox ong-taaix. Mbuo naaiv hnoi longx nyei, mbuo naaiv hnoi dauh dauh wangc siangx nyei, kungx lorz jiem lorz nyaanh, zornc zinh hnangv fai? OK, mbuo gorngv zornc zinh nyaanh. Gorngv hmuangx doic haaix dauh mv longx, gorngv mbuo buov hung an zaah jienv gorngv, o, mbuo hmuangx doic haaix dauh dauh mv longx, ninh mbuo zuqc tengx mbuo zorqv zeih, siou zeih siou nquenc, zorqv zeih naanc guangc, bun ninh longx siepv, mv zuqc nyanc ndie oc. Maaih buo zeiv buov deix za'gorngx, saauv za'gorngx, mbu'ziex baeqv gorngx, cin gorngx, jiem zeiv buov jiem zeiv yaac duqv. Ih jangx ndiev jiex zipv jiex wuic naaiv, meih oix buov nyei maaiz lui-houx nyei, yiem gen nyei lui-houx zeiv nzengc, mv baac zoux daaih nzueic. Maaih heh, maaih lui-houx, maaih muoc, maaih biau loz-gaeng, maaih jiem-diuh, maaih nyaanh diuh, maaih yau zuv, bieqc zeiv nzengc. Zoux daaih nzueic, maaiz daaih buov bun mbuo nyei domh mienh diex maac. Ziangh seix yungz mbuo, sortv yiez sortv nqaiv daic seix mbuo, jiex zipv jiex wuic mbuo buov bun mbuo, buov lui-houx bun. Maaih nyungc nzueic ndau yie wuov pou doic, pou doic mingh maaiz daaih buov. Janx zoux daaih jiem-korx yaac maaih ndaauv, yau zuv, nyaanh diuh, jiem-diuh maaih. Zeiv naaic za'gorngx mbuo ganh maaiz daaih gaatv. Janx ninh mv haih duqv mbuo nyei za'gorngx, mbuo ganh maaiz daaih gaatv. Oix longc zeih maaz mbuo gaatv, za'gorngx gaatv daaih zuqc mbuo ganh mbaeqv maaz daaih zuqc njunc daaih. Zoux zeih maaz, daauh njunc naaiv biei kuaaiv daaix, biei kuaaiv daaix, zeih maaz daaix wuov. Da'nyeic njunc naaiv i kuaaiv zeih maaz daaix, da'faam njunc yietc kuaaiv, da'feix njunc yietc kuaaiv, maaih biei diuh, maaih biei diuh aqv, wuov benx yietc dorngh zeih maaz. Ninh maaih 120 buonc, maaih 60 buonc. Hnoi maaih 36, maaih 24 buonc. Mbuo mv deix zeih maaz naaic ninh mv baac maaih hnangv naaic mingh. Yietc kuaaiv maaih daaix naaic, yietc kuaaiv zeih maaz daaix naaic ninh maaih, lo mborqv faah, nyei funx 36 caux 24. I kuaaiv daaix naaic 60 buonc. I kuaaiv daaix, daauh nzunc maiv njunc biei kuaaiv daaix, biei kuaaiv zeiv-maaz daaix, 120 buonc. Da'nyeic nzunc naaiv i kuaaiv daaix, i kuaaiv daaix naaic, i kuaaiv naaic benx 60 buonc. Hnoi yietc kuaaiv kuaaiv daaix naaic maaih kuaaiv 36. Da'nyeic kuaaiv ziouc yietc kuaaiv ziouc 24 buonc. Hnangv nor, gorngv taux deix zeiv-maaz ninh maaih hnangv naaic. Gorngv taux buov hung, buov hung naaic buov buo diuh, mbuo buov liuz buov buo diuh hung. Maaih diuh faaux naaiv tin fouv, maaih diuh mingh deic fouv, mingh deic fouv, da'faam diuh mingh yangh gen suiv fouv, da'faam diuh. Mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo buov hung mbuo gorngv nyungc, hung-sioux nui nui mingh naaic, dongh deix sioux naaic, buo diuh hung mingh buo norm dorngx, tin fouv, deic fouv, yangh gen suiv fouv. Mbuo gorngv haaix nyungc naaic, mbuo gorngv haaix nyungc, lungh naaiv buatc nzengc, lungh zaangc buatc, deic fouv yaac buatc, yangh gen suiv fouv buatc nzengc mbuo deix waac. Buo norm dorngx buatc nzengc mbuo nyei waac. Mbuo gorngv ih hnoi yie mbuo mv longx, yie tov ong-taaix tengx naaic, buatc lungh zaangc haaix ndau mingh, mbuo buatc nzengc, mbuo gorngv waac naaic, mbuo buatc hung-sioux, mbuo buatc hung-sioux, mbuo buatc mbuo nyei waac nzaangc. Mbuo nyei hung-sioux diuv diuv nyei mingh naaic, mbuo buatc mbuo nzaangc, buatc nzaangc nzaangc nyei daaih. Buatc nzaangc nzaangc nyei waac nor, mbuo gorngv jienv naaiv, mbuo nor gorngv naaiv nzaangc, sioux nui nui naaiv, mbuo nyei waac gan deix sioux mingh. Benx hnangv gorngv naaic yietc diuh nyei jauv-louc bun mbuo njoux maengc fungx fienx nyei jauv-louc aqv, dongh naaiv diuh hung. Buov hung nyei mienh aqv, mv daan mbuo ganh Iu-Mienh fingx, Singx Zorngc, Janx-Lauv, Taiv, Cambodia, Janx-Kaeqv, Pama, Taiwan, haaix dauh, Vietnam, zeiz faanh gorngv buov hung deix naaiv daaih dongh yietc diuh nyei jauv-louc mingh. Yietc diuh jauv-louc, dongh yietc diuh fungx fienx nyei jauv-louc naaiv buov hung naaiv. Daaih dongh deix jauv mingh aqv. Camv deix mv camv, zoqc deix mv camv. Mv baac daaih yietc zungv daaih dongh deix mienh, dongh deix singx zienh, dongh deix nyei yietc diuh nyei fungx fienx jauv-louc, buov hung naaic. Gorngv taux bun mbuo fun-faqv duqv hiuv gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc nyei jauv-louc naaic, bun mbuo zuqc duqv hiuv bieqc hnyouv. Naaiv buov hung gorngv gengx mbuo ong-taaix nyei jauv-louc naaic hnangv naaic mingh. Gorngv camv jiex daaih liuz bieqc hnyouv hnangv naaic. Jiex mingh nyei zinh hnoi, buov hung, ninh ndorm zinh nziouv hmuangx, ndorm zinh yie muonz naaic gorngv mi'aqv, daaih heuc mbuo, cingx daaih mbuo buov buov hung naaic, mbuo gorngv heuc buov hung dorn. Se gorngv mbuo ganh ba'ziouv mv buov naaic, dorn sienh sienh m'jangc hlo hlo faix buov duqv nzengc, nzaaux nzengc buoz, nzaaux nzengc hmien, nzaaux nzengc buoz, mbuo nyei lui zuqv nzengc deix. M'jangc sieqv buov duqv nzengc, mbuo se gorngv heuc buov hung, buov hung naamh nyouz, buov hung dorn naaiv buov hung naamh nyouz. M'jangc m'sieqv buov hung naamh nyouz, siouc hung naamh nyouz. M'jangc m'sieqv buov duqv nzengc. Loz-hnoi naaic maiv maaih mienh gong-ti dongv ti baeqc mbuo, la'duqv m'sieqv dorn mv buov hung. Maaih ih jaax lungh ndiev benx yangh ki liuz haaix nyungc gorngv nzengc m'sieqv m'jangc oix zuqc buov hung. Naaic mbuo mv buov naaic weic zuqc mbuo mv jangx taux mbuo nyei, mv buatc mbuo nyei gueic jei maaih jaax-zinh. Mbuo hnangv gorngv mbuo nyei domh mienh yungz gorngv mbuo naaic, mbuo mv hnamv mbuo domh mienh, mbuo zungv mv caux mbuo domh mienh gorngv joux waac. Naaic mbuo ong-taaix daaih, mbuo nyei domh mienh ong-taaix, naaic gorngv taux hnangv nor, mbuo buov hung, dorn hlo faix buov hung, weic zuqc mbuo maaih hnyouv mingh fatv gorngv waac. Mbuo maaih haaix nyungc nyei sin, maaih haaix nyungc meih maaih meih gorngv, yie maaih yie nyei gorngv. Mbuo buov hung, ga'mienh maaih ga'mienh gorngv, ga'mienh maaih ga'mienh sin. Maaih deix mun, maaih deix mv mun. Maaih deix yaac mun m'nqorngv, maaih deix mun buoz, maaih deix mun zaux. Hnangv naaic ga'mienh maaih ga'mienh waac gorngv. Mbuo, ninh mbuo tengx mbuo ong-taaix naaic, tengx mbuo siou zei siou nquenc fai gorngv taux hnangv nor, ga'mienh buov ga'mienh, longx ga'mienh nyei sin zaangc. Ga'mienh buov ga'mienh, maaih ga'mienh nyei jaax-zinh. Liuz wuov dinh siou gorngv buatc haaix dauh gengh gauh daaih fatv, gauh ngae bien. Ong-taaix ninh mbuo buatc mbuo hnangv naaic, zuqc buov hung fiou doz, fiou doz nyei zoux longx jiex nyei jauv-louc. Fiou doz, fiou doz nyei jauv-louc, fiou doz nyei, duqv nyei, jouh liuz doz, duqv zipv doz daaih nyei mienh, taux ninh nzuonx seix ziangh hoc naaiv, dongh mv deix naaiv ninh mbuo maaih jauv-louc zoux. Mv deix jauv-louc naaiv, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei, buatc ninh mbuo zoux, zoux naaiv ninh mbuo zuqc sai mienh, sai mienh doix zanc mbuo loz-guon sai nyungc nor, ninh mbuo maiv zoux mv baac mbuo buov zinh zeiv zoux zeiv-maaz la'haic bun mbuo jaa-fin. Mbuo zoux mbuo nyei mv baac mbuo mv zoux ceu zoux caeqv aqv. Ninh mbuo maaih jauv zoux mv deix naaiv wuov nyei njaaux doz, zunh doz nyei, gengh zien doz nyei mv deix naaiv sai mienh, ninh mbuo daaih tengx zoux. Dongh mv deix sai-diex daaih tengx zoux aqv. Caux jienv mbuo jaa, beih ziouv, dorn-dorn za'sieqv, fun-fun waac-faqv, ginv daaih hlo fiuv faix, mbenc biangh mbenc biouv mbenc lai-zei mbenc an nzoih nzengc liuz aqv, zorqv mouz dauh buov nzoih hung nanv jienv aqv. Baaix hnoi, qaqv baaix, baaix camv-baan nyei jangx mv nangc duqv, mv baac buov hung naaiv yietc zungv aqv. Baaix daaih tov naaiv nyei Tuv Deic Zienh, tov Tuv Deic Zienh tengx fungx jaa-fin mingh, mingh wuov nyei ninh nyei dorngx, tov beih ziouv naaiv qauv naamh qauv nyouz yietc zungv, ndo naaiv nyei buov hung fungx mingh naaic, nyei jaa-fin nyei dorngx fungx mingh naaic. Hnoi nyei mingh jiex liuz aqv, gueic baaix buov hung, yiem biauv buov hung njiec ndau, ndau i dorngx taux ndau gaengh ndaangc, buov hung baaix maaih liuz jauv maaih waac gorngv, zoux buov hung zoux ziangx liuz nzunc hnoi fungx ndo nyei, tengx jaa-fin naaic ndo wuov nimc ging nimc zioux, nimc ging nimc ngaqv. Maaih ninh mbuo nyei ziangh seix jaa-fin gorngv maaih haaix nyungc zuiz-nipc nyei jauv-louc tengx jaa-fin jaiv, nimc ging jaiv, deix zuiz-nipc. Maaih zuiz jaiv, moc zuiz tengx jaiv, deix zuiz-nipc, win-jaa jaiv, nimc ging yietc i buo hnoi jaiv deix jauv-louc liuz, deix jauv-louc nzunc hnoi buangv. Mouz mienh naaiv nzuonx seix liuz 49 hnoi liuz cingx daaih mingh haaix liuz cingx daaih mbuo gorngv heuc fungx mv baac 49 hnoi liuz cingx daaih haih faaux lungh ni, benx doz ni, haih torqv saeng ni, benx mienh ni, benx saeng-kuv ni, ninh mbuo caux naaic ninh mbuo mingh, oix fungx mingh haaix 49 hnoi caux zei yiem mbuo huingx nzuonx biauv-hlen biauv-ndiev. Haiz gorngv aqv, gorngv leiz zaangc zinh ndaangc hiuv zanc naaiv gorngv, haiz ziex kaaix ziex gorngv mbu'ziex gorngv ninh mbuo zunh doz naaiv jauv-louc nyei hnangv naaic mbuo nzuonx seix mienh naaiv maaih, liemh zeih mbuo gorngv fungx mingh mv baac ninh mv gaengh mingh. Gorngv ziangx hnangv wuov hnangv mv gaengh taux hnoi mingh, ninh mbuo caux zei yiemh gen naaic ninh mbuo maaih dorngx dimv mangc ninh nyei jauv-louc, oix zuqc mingh haaix norm dorngx, faaux lungh benx doz, mingh yangh ziou dongx, mingh haaix ndau bieqc loz, njiec haaix ndau benx mienh torqv saeng, benx saeng-kuv, mingh haaix ndau naaic 49 hnoi mingh doz caux daaih. Hnoi mbuo laanh mienh naaic, mbuo gorngv mbuo zuqc hiuv naaiv nor, mbuo hiuv duqv hnangv naaic lorqc nor, mbuo haiz korv-lienh nor, mbuo maaih wuom maaih hnaangx naaic, mbuo fungx ninh cuotv gaengh mi'aqv, cuotv mbuo nyei ziqc biauv ziqc gaengh mbaeqv mi'aqv. Ninh yiem ga'nyiec maengx, ninh mv haih da'nqaang bieqc mbuo biauv. Hnoi mbuo dorh laih hnangv an ga'nyiec maengx, dorh wuov an ga'nyiec maengx, mbenc dieh fai nor, mbuo hnamv maiv taux naaic korv-lienh naaic, oix zuqc bun wuom bun hnaangx ninh nyanc taux 49 hnoi. La'mbuo gorngv zien naaic fungx faaux baaih mv baac ninh daaih mv gaengh duqv mingh liuz naaic, mbuo gorngv heuc ninh fungx faaux baaih, jaa-fin mbuo fungx faaux baaih ninh, ninh daaih mv gaengh duqv faaux, mv deix taux naaiv ziangh hoc ninh gaengh duqv faaux baaih. Naaiv gorngv taux nor jouh doz mv jouh doz nyei, se daaih jauv-louc ninh hnangv naaic mingh. Hnoi nyei jouh liuz doz mv deix lorqc nor, dongh haaix zanc gorngv nimc ging zioux jaa-fin fungx mi'aqv liuz nor, nimc ging tengx ninh jaiv ninh zuiz-nipc, fungx bieqc miuc, fungx bieqc miuc mi'aqv. Mbuo biauv nyei, mbuo ganh biauv daaih maaih biauv sipv nyei, biauv mbuo daaih maaih mbuo nyei nduov mienh dieh baaih mienh dieh longx, caux jienv ong-taaix wuov nyei, ziux ndorm luoqc yie mbuo buov hung biauv mbuo daaih buov, mbuo jaa-fin wuov ninh nyei mbuox mbuo fungx cuotv haav naaic nyei miuc mi'aqv. Fungx miuc maaih liemh jienv fangx an jienv wuov, maaih dien baaih an jienv wuov liuz, liuz naaic wuov haav yiem naaic miuc deix ziux ndorm luoqc yie buov hung nimc ging nimc zioux tengx buov jaa-fin, ziangh seix maaih win-jaa, maaih zaeqc ziouv, maaih haaix nyungc nyei ndortv deic nyuoqc, jaa-fin ndortv deic nyuoqc haaix, ninh mbuo yiem naaic miuc deix liuz mbuo gong naaic, ninh mbuo nyei hnoi-hnoi nimc ging nimc zioux, tengx jaa-fin jaiv zuiz. Gorngv taux hnangv naaic, mbuo jouh doz mv deix nyei hnangv naaic mingh. Gorngv taux mbuo loz-guon naaiv, mv baac mbuo ih zanc jangx ndiev naaiv mbuo mv gaengh duqv jouh doz, mv baac hnangv gorngv ih zanc naaiv mbuo maaih miuc naaiv, mbuo oix fungx mbuo jaa-fin, die maa bieqc miuc mingh, bun ninh mbuo tengx an jienv naaic liuz, bun ninh mbuo tengx jaiv ging nimc ging nimc zioux, tengx fu'jueiv jaa-fin jaiv zuiz, ziangh seix maaih zuiz moc zuiz, bun an jienv wuov liuz tengx ninh jaa-fin jaiv zuiz, jaiv ninh zuiz-nipc fai mbuo yaac, ih zanc naaiv yie mbuo zoux maaih hnangv maaih aqv. Maaih miuc daaih liuz nor, gorqv-mienh eix duqv deix liuz mbuo daaih fungx jaa-fin bieqc miuc. An jienv miuc, nzuonx hnyangx dongh mbuo biauv mbuo jiex zipv jiex sipv, mbuo yaac biauv sipv, buov hung buov hung. Mbuo lorz duqv mienh tengx sipv siangx, mbuo daaih buov hung daaih duqv, buov zeiv an biangh biouv, buov hung bun daaih duqv mi'aqv, huaax zinh huaax zeiv bun daaih duqv longx aqv. Gorngv taux jauv-louc hnangv naaic. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo buov hung dorn, mbuo nyei zong-zei jauv-louc. Gorngv taux mbuo haaix dauh maaih wuonh qiex, kuv wuonh qiex duqv zipv doz, duqv jouh liuz doz nyei jauv-louc, ziangh seix hnangv haaix, mbuo oix zuqc kaux wangc dorn-jueiv. Nzauh mbuo oix zuqc yungz dorn-jueiv. Mv maaih mbuo oix zuqc maaiz, oix zuqc jouh horpc. Taux mbuo nzuonx seix fu'jueiv oix zuqc liuc leiz mbuo domh mienh nyei sin-sei, zuqc bietv mbueix, oix zuqc zoux longx, maaih jaax-zinh. Mbuo Iu-Mienh guei-jei se dongh naaiv. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei jangx bun mbuo se dongh naaiv. Maaih hnangv naaiv deix naaiv yietc diuc bun mbuo Iu-Mienh nyei jangx. Mv nziex gorngv yiem haaix nor lungh ndiev ih zanc maaih YouTube, cuotv naaiv TV, cuotv mbuo nyei โทรศัพท์, yiem wuov telephone. Da'faanh maaih koi mbuo nyei YouTube mangc gorngv Vietnam guoqv, Vietnam deic-bung mbuo Iu-Mienh zoux haaix nyungc guaax dang, zoux haaix nyungc zoux ceu caeqv, o, buatc liuz zoux naaic gorngv waac haic. Liuz gorngv Vietnam waac mv baac buatc liuz zoux hnangv naaic, o, naaic mbuo Iu-Mienh zien aqv, naaic loz-guon dorn aac, loz-guon siouc hung fun-faqv, siouc hung naamh nyouz. Mbuo yaac gengh a'hneiv longx hnyouv gau. Baac gorngv taux, yie gorngv taux naaiv daaih nor, mbuo Iu-Mienh zoux mbuo nyei zong-zei gueic jei, tov gorngv zoux mbuo Mienh nyei waac, gorngv mbuo Mienh nyei waac. Yietv cuotv naaiv YouTube lorz nor, siang-liangx nyei bieqc naaiv YouTube, haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv, o, yaac zoux mbuo nyei gueic jei zong-zei nyei jauv-louc, haiz gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac, gengh se a'hneiv gau dingc aqv. Laengz zingh. Ih zanc yie gorngv deix saeng naaiv aav dangh yaac maaih nyei dieh diuc, aav dangh bieqc taux wuov nyei Christian, yaac hnangv haaix nor aav dangh bieqc taux Christian. Ih zanc naaiv mv deix naaiv se mbuo gorngv buov hung nyei jauv-louc, buov hung naamh nyouz, ziouc doz buov hung naamh nyouz. Mbuo naaiv loz-guon yaac buov hung naamh nyouz, mv nyungc miuc buov hung nyei miuc, buov hung fungx fienx miuc nyei jauv-louc, mbuo nyei gueic jei zong-zei. Se gorngv daaih bun mbuo fun-fun faqv-faqv Iu-Mienh fun-faqv, dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev, yiem Yunh Naamh Guoqv, gorngv Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Meiv Guoqv, Faac Guoqv, Canada deic-bung, haaix dauh duqv hiuv duqv buatc. Mbuo domh nzoih tov gorngv longx hnyouv duqv buatc gorngv mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei gueic jei jauv-louc nyei, benx duqv gorngv mv hiuv se tov yie oix mangc yaac zeiz duqv buatc, oix haiz yaac haiz, duqv haiz. Hnoi mbuo dongh nor gorngv bun mbuo Iu-Mienh yiem haaix se Iu-Mienh nyei maaih kuv hnyouv hnamv doic, jangx doic, lorz doic, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx gorngv yie naaiv lungh ndiev Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix Iu-Mienh yietc zungv yiem haaix mbuo oix zungv maaih hnyouv lorz doic gapv doic. Iu-Mienh yietc fingx Iu-Mienh juangc biauv cuotv seix cien ceqv yiem haaix mbuo nzoih oix zuqc nyei liouh hnyouv jangx doic. Bun mbuo dauh dauh yiem longx. Laengz zingh ih hnoi duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel. Laengz zingh mangc liuz buatc mbuo nyei benx duqv mangc maaih, benx duqv maaih jaax-zinh tov subscribe caux ninh nyei bun norm mbu'ndongx nyei, aengx caux share bun deix doic lungh ndiev mbuo nyei haih nziaauc doic mangc. Laengz zingh. Dauh dauh yiem longx.